yachaykunatami rimarishpa katikripanchik. Yurak shunku nanaypa, pita kayta uyapashkankichik, mashikuna? Mana kashpaka neumonía nishpa riksin, wakinkunaka pulmonía nishpapash riksin, nachu? Chaymantami ashtawankari kay unkuyka ña científico rikushpaka neumococo, ari, chay unkuymi ashtawan kan, nachu? Chaypami ashtawankari, mashikuna, ñukanchikpa wakinpiman wasikupiman nanachinakushpa kaykunawan kashpaka, yaypi uyachunmi convidapanchik, mashikuna, ña willachipanchik, nachu? Killu milluku, ari, melloco amarillo nishpapash nipanchik mishu shimipika. Yurak shunku nanayta ashtawankari hampinkapaka, killu millukuta kusashpa, ashtawankari nanaykunata pallachun washapi churana kanchik, mashikuna. Ashtawankari kayka ña pallashpa, pallashpa, allichishpami katinka. Las personas que sufren de pulmonía o neumonía, como decimos, es un buen remedio el melloco amarillo. Esto lo tenemos que asar y ponerlo en la espalda. Esto ayudará a que nuestro dolor y nuestro malestar se vaya aliviando de a poco. Mashi Carmelita. Ari, sumak pacha, mashikukuna, shinaka ña riksishpa kanakupanchik, nachu? Kay neumonía nishkakunaka imamantata hapin? Chirimanta, nachu? Ari. Ari, yapa chirikuna waktashpa ñukanchikpa kay yurak shunkuta, nachu? Yurak shunkuka mana kay, imashina ninchik, ñawpaman charinchikchu, nachu? Maypita charinchik, mashi? Washaman. Nachu talonpi charipanchik? Na, na. Washaman charinchik, nachu? Mashikukuna, washa lomokupi charipanchik, nachu? Ñukanchik yurak shunkuta. Shinaka kay nanaykunata charishpa kanakukpika nipan, killu millukuta kusashpa nin, nachu? Shinaka chaykuta llutachina nin, nachu, mashikuna? Asha, asha ña pishiyashpa katichun nanaykuna. Shinami riksichin ñukanchik Kamulla wiñay kawsay ukupi. Shinami kan, mashikuna, ashtawankari ñukanchikpash yachakushpa katinakunchik muku nanaypa. Ari, kayka imata kapan? Dolor de articulaciones, dolor de articulaciones, ari, ña. Ari, mashikuna, shinaka muku nanaypa. Ña, maki mukukunata nanan, chaki, ari, mukukunata nanan. Ari, chayka, imashpata kay llakitaka charirinka, mashi? Ña rikukrinchik. Ari, ari. Rikushun, rikushun, shina. Shinapash ña rimarishpa katikrinchik. Kaypimi ashtawankari muku nanay, nachu, dolor de articulaciones. Kayka ashtawankari ña ñukanchikpa tullukukuna, ña kay líquido, líquido, imashami nirin, sinovial, kaykumi ashtawankari ña illarishpa kakpimi ña kaykunapash nanay kallarin nin, nachu? Ashtawankari ña wakinpika ña rumpawan pukllak mashikuna, mana kashpaka hawashpa nachu imatapash ruranakun. Paykunaka imatapash ña kay deportes nipanchik, nachu? Paykunata ña paktachinakukpimi ashtawankari kaykunaka ña kunkurikunapipash ña ashtawankari ña anchurishpa, illarishpapash kan. Kayka ña muku, muku imashami nirin kichwapika, imatachari? Mukuka, muku kan. Muku. Mukupa yakuka, yakuku, ari, ari, huñakushnalla, huñakushnalla, nachu? Ari, llawsallaku tiyan chayka. Ari. Nishpalla, shuk antawakunapi rikushpa, imatapish lubricana nin, nachu? Aceite, ari, ari, cambio de aceite. Ña kutin punkukunapi rikushpapish, nachu, mashikukuna? Ña shinchi, shinchi tukun, asha herrumbrarin, harkarin, mana paskarikun. Chaypika imata churan? Aceitekuta churan, nachu? Chayta, ari, churakpika amu, amu ña, upallaku paskarinlla, na kashpaka tarakpama trakslla hapikun, nachu? Chayka shina cuentallatami ñukanchikpa cuerpopi nipanchik. Ukupi, mukukukuna, ari. Ña, mukukukunaka aceitekuwan cuenta kashpaka, mana nanachin nin, nachu? Na, ari. Ña, chayku tukurishpa, chay huñakushnalla o llawsaku ninchik, chay yakuku tukurishpaka, chay mukukunapura, paypura hakurishpa, kallaripika nanaytalla, nanayta kunka. Hipamanka hakurikushpallata paypura ña chukrichirita cuenta kallarin tullupura. Y chayka tullukupish tukurishpa katita ushan. Desgastarin nin, nachu? Ari. Pishiyashpa katin. Ari, chaykunamanta kay llakikunaka tiyanlla, nachu, mashikukuna? Shinaka kaykunapa hampikukunatapash riksishpa katipanchik. Shinami, mashikuna, ashtawankari yachaparkankichichu? Kaypika ña kaykukunata hampirinkapaka ña millukutami mikushpa kana kapanchik, nachu? Wakinkunaka na yapa alikachipanchik, nachu? Kaytaka na yapa gracialla mikunami ninchikllami, nachu? Llawsa, llawsa rukumari, llawsa ninchik. Ari, shinapash hampimi kapan, mashikuna, yachakpika ña kunanpi mikushpaka ña rukupika na yapa nanay tiyankachu, nachu? Mirarishpa, mirarishpami rinka kay mukukunapi kay llawsakupash, nachu? Ari, mashikukuna, chayka hampi pacha nikta uyarin, nachu? Imashinata millukukuta, ashtawan pachaka chay urku millukukukuna nachu tiyan, rumpakukuna. Ari. Na chay sunika, chay rumpa millukukukuna, paykunaka yallimi chay llawsakuta charin. Chayka, chaymi yalli hampi niktapash uyarin, nachu, mashikukuna? Paytaka, imashina nipanchik, kutashpa kay jugoku nipanchik, shinatapish upyananlla nin tutamantapa. Chayka shuk, shukkunapapish hampi nikta uyashkani. Shinallata kayka ñukanchik tullukukunapapash chay yakukuta churankapa sumak pachami nishpa nin. Shinaka mikuna pacha kanchik, wakinpi, wakinpikullapish, kay tukuy pachapi na mikurinka, nachu? Wakinpika na munani nishpapish na mikurinka. Shinapish hampimantaka mikuna tukun, mashikukuna, chapuchina tukun, maski ñawikuta sipushpa mikupaychik. Ari, pero hampika hampimi kan, nachu? Las personas que sufren de dolor de articulaciones es porque ya no hay un poco de líquido sinovial, ¿no? En las articulaciones. Para eso tenemos que comer melloco, ¿no? El melloco es muy bueno para esto, entonces ya quedan cordialmente invitados para que podamos comer nuestras comidas también, ¿no? Ashtawankari riksishpa katipanchik, mashikuna. Ari, mashi Carmelita, Holanda nanaypa, imata yuyaripanki? Ari. Wawa kashkata yuyachiwankichik. Shinami nachu kan, mashi? Ari. Ari, ña rimashun imata churan kashkata. Shinapish imata holanda kan, nachu? Ari. Shimi ukupimi chay ninchik ima, wakrapi nishpaka fiebre aftosa ninchu. Ari. Chay unkuy hapin nishkaka shimiku ismun, nachu? Ismun ukuman kallarin, ari. Lluchurita kallarin. Yurak, yurak rikurin. Shinallatami wawakunapi, wawapi nachu tukun, ukumanka yanka hamchi hamchi yakukukunashna huntashkaku, ashta yanka nana nana. Ari. Mikuytaka nimamanta na usharin, nachu? Llaki kan. Chay hapin, chayta holanda nin. Shinaka kutin kaypaka imata hampi kashka, mashi? Ari, mashikuna, ña kay científicamente rikushpapash ña herpangina nishpapash wakinkunaka riksin, nachu? Shuti? Herpangina. Herpangina. Ari, chaymi kashka ña. Shinapish ñukapash rikukurkani. Ashtawankarin ña kunuk ukuman tiyashpami holandakuna halluman llukshimun, mashikuna. Shinaka chaypaka fresco yakutami upyashpa atina kanchik, mashikuna, nachu? Wawakunaman ashtawankarin naranjilla, ari, kusashpa, mana kashpaka limontapash azucarta churashpa chupachinata ushanchik ninmi, shinami willachin mashi Eloísa Bonilla, comunidad Topo, ashtawankarin chaymantami ña willachishpapish katikupashka. Shina kashpaka kikinkuna, ashtawankarin kay nanaykunata, wawakunapi ashtawan rikurin, nachu? Shinaka ña paykunata yanapankapak munashpaka ñami hampikunatapash willachishpa katipanchik, mashikuna. Ari, mashikukuna, kaypika kunuk ukuman tiyashpa nin, nachu? Ari. Wakinpika wawakukunatamari, apariria wawakukunataka, ashata pampapi llamkashpa purishpaka, imashina ninchik, mana yapa rikunchik, mana yapa kamanchik. Pampapi, rupaypi chishan pakta, apari tukushka, washapi, kunuklla, rupay rupaypi, paykukunaka na yakuta imanka upyanakun, nachu? Paykukunamanka ña chuchuta chuchuchinmi, nachu? Chaylla kan, shinapash kachun chay chuchupash rupaklla kanka, nachu? Wakinpimanka mamapash na yakuta upyakun yapa. Chay hawapash mamapash, imashina ninchik, ukuman kunukta ima charin. Chayka maymantamari chuchuka kunuk yari wawapakka yallikun. Ari. Chayka, chaykunapi ña hapin yuyachin kay holanda nishkakunaka, wawakunaka, llakinayayta ña kay tukakulla shutuy kallarin, nachu, kay wawakunata yanka, ima. Ari, shutuyta shutunakun tukakukuna, ña imashinayta ukumanka yanka uchilla murukukunalla hunta, nachu, yakukuna shina puka puka shina. Chayka, shina kakpika, imashina kaypika nipan, nachu, limonkuta, asha azucarkuta churashpaka chupachinalla nin. Ari, shinami karian. Chupachishpallaka alli kan, nachu, mashikuna? Wakinpika nachu limonwanka hakuytama hakun, yawarsapa nachu chay bolakukuna llukshichun. Kutin ñukata yarini, nachu, o ñuka mamita imashina hampin karka, ñukapak katik wawakunatapash rikushkani hampikukta, nachu? Ña. Chaypika ñuka mamitaka shuk allpa chulku nishkami tiyan. Uchilla platanoskukuna ushalla allpakupi mantarishka kiwaku, nachu, allpa chulku. Chaytami hapishpa, allikuta mayllashpaka ña sapikukunantin pilamushpa apamun karian, nachu? Sapikukunantin apamushpaka chay alli mayllashpa zambo pankakupimi pilluchishpa ninapi pampan karian, yanukun ninapi, nachu? Chayka kusarin, chay allpa chulkuka kusarin. Chay kusashkatami shimipika churan karian, chay yakukuta, shinallata chaykukunawan hakuchin karian, nachu? Uchalla hampirichun. Chaykuka chay yakuchari ima, imashina nipanchik, chiri ninachu, fresco nika. Fresco, chirillalla. Ari, chay karka yari. Chay ñapash ña asha, asha pishiyashpa, pishiyashpa katin karian. Sanka chulku. Sanka chulku, ari. Sanka chulkutapash kaykukunata kachuychi, wiruychi nishpa kun karian, chaykunapaka hampimi nishpa, nachu? Chayka wawakunaka wakay wakay shinakuna tukun karian, nachu? Shimipika manchanayan karian. Shinallata atallpa mikuna kiwami tiyan karian. Uchillakumi kan atallpa mikuna nishka kiwa. Chaykutapishmi mayllashpaka kusanlla karian chay zambo pankakullapita. Shinashpami chay kusashkakutami shinallata hakun karian shimipi, nachu? Ashta maki dedota shina satishpa ukuta hakun karian. Waka, waka. Ushashka wakakta, nachu? Ari. Ña wakinpi kutin shukta hampin karian, nachu? Riksinkichimi hakakunapi tiyan kayka. Shina hawa hakakunapi tiyarin. Kunanpika cemento shina patakunapipish tiyarinlla yarin. Chay shina kanka yuyani, shinapish kachun chay pachapika hakapi tiyan karin. Shuk yurak, yurak kachishna tiyarin. Pishku kachi nishka. Chayka, chay pishku kachitami maskan karian. Chayta maskashpa, chaykutami shuk papelkuwan rishpaka, allillaku kaspikuwan shina hapishpaka, apamushpa, chayta shimipi shina ashta filapi churan karian, nachu? Chayta churakpika, ashta chay ratomi yawar tukyak, yawar tukyak ña rikurin, nachu? Chaypika, ashta wawakunaka yanka, chay tukuy tukakulla shutushpa wakan, nachu? Chaywan ña alli tukunlla karian. Mashikuna, hampikunaka shuk, shuk hampikuna tiyan, nachu? Mashikuna, shinami riksishpa katipanchik, nachu? Tawka, tawka hampikunami, ari. Kikinkunapash yachapankichikmi, kaypi mana ninakuk hampikunatapash charipankichikmi, nachu? Killkamuyta ushapankichikmi. Chaykunaka ñukanchikman ashtawankarin ña chayamushpaka, tawka mashikunaman ña willachitapash ushapanchik, nachu? Ñukanchikka wakin yachashkawakunata willachishpa, kamullapi ña kutin killka katishpapash katipanchik.